بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. АлхӀямдулиллагь, Аллагь истязабахъаб, иман нигӀмат гибил, исламла нигӀмат гибил. Бусурманти адавазе акӀахъубил, бусурманти лебил мела, мижит-турбе, мадрасу лел мела. Динна узби, гьалли-маллира жагали их нигӀмат пикрибаралли, Аллагьни барибил нушаки хулал уркӀецӀи саби. ГӀур бусурманти лакӀахъни, бусурманти лебил мела, дин лебил мела акӀахъни. Рахли Аллагьни ГӀязза ва Жалла, бусягӀят дунъялике 8 миллиард адам леб букӀар. ГӀур 2 миллиард бусурман сабили бурул саби, амма гӀелаккунти 6 миллиард бусурманти ахӀенна. Рахли ихти 6 миллиард адамтазекан, бусурманти ахӀентазекан Аллагьни акӀахъули кьалекан, гьай сунекиман хулал зарал вес бурхӀебуриб, динна узби. Дунъяла лерилра нигӀматуни Аллагьни гиле жагали дизахъахӀели кара, иш дунъя леб ца дехӀени. Дунъяла гӀямрура нушаб 1000 дус гьайра дахъал гале кара, вегӀла нушани чӀямбируй вебкӀа сабри. 1000 дус галера адамис вегӀла вебкӀа чӀямбируй саби, ва амма вебкӀа чӀямбарли вебкӀили гьак адам иш дунъяла хъайзекан етахъикили, ахиратла хъайзи адам ваила гӀелакан, ихила гӀямру делгӀутахӀен, динна узби. Лерилра их цеца кал азирти, азирти дусмени мицӀила уй сай, кулуй сай, детяхъдиркути ахӀена. Рахли гӀяхӀмела Аллагьни ГӀязза ва Жалла талихӀ агарварали адам, гӀур дунъялике иман хӀегили, бусурмандеш хӀегили, ихтахӀярик дунъязги етяхъикали, гьай гӀяхӀ адамис гьалжана лебил ахӀен. ГӀяхӀ адам ихтахӀярики жагьаннамтас кулуй сай, ва амма Аллагьни ГӀязза ва Жалла уркӀилизех мискьалла зарратла аркьадар иман лебил, Аллагьике дунъялике Аллагьике ирхахъули, Аллагь ца ирул иш дунъязги етяхъикибил адам, цеца хулал гӀязаб галера Аллагьни ГӀязза ва Жалла их адам жагьаннамтас валтуян. Гьалжунтази вархи укӀар сай, гьалжа хӀуркӀбезе ирцили амъуварили, жагьаннамлизи гӀязаб яркӀнила сунекалахъти цӀала хӀерзи сай цӀухварибти амъуварили, нурлаварили, шалаварили, гӀур вецӀал дунъяцада гьалжанара гили сайра ихтахӀярике гьалжунтази вархьиси. Ихъун саб Аллагьла уркӀецӀи хулал. ИхехӀели иш дунъялике рахли Аллагьни их иман-нигӀмат хӀегали, динна узби, гьалли-маллира зарал, хулал зарал их саби. ИхехӀели муртӀара Аллагьизи улгес гӀяйнсаб адам, эй Аллагь, дунъялизике имайчил нуша детахъаба. ДубкӀахӀели имайчил дебкӀахъаба или, муртӀара Аллагьизи улгудиэс гӀяйнсаб адам. ИхехӀели иш Аллагьни гибил иман-нигӀматисра Аллагьис шукру бахъаб, алхӀямдулиллагь или гьар замана адам шукру укӀулиэс гӀяйнси. Динна узби, жумягӀбари гьамушибилри ца камилихъ имам ШафигӀла хӀякьизи. ЖумягӀикке аркьаник гъайикӀи сурияйна адам. ЖумягӀла кебил саби. ЖумягӀикке изуй хӀевруйра, гӀур сесен-дигар дазала декӀдукӀуй адам урар. Ахунар вакӀибил замана жумягӀла къантӀла бири сабини. ГӀур аркьаника жагали гъайэс хӀеврухӀели къантӀбарили гьамушили. Ихъе барибилра, иншаллагь, бара имцӀали гьандуршехӀрана. Имам ШафигӀни, Аллагьла уркӀецӀ духъамни сунекке, се тяхӀярике гӀилму асил сайал, гӀур се тяхӀярике, их тяхӀярике гӀилму гӀелабатул сайал, ихти секӀулти бара-бара гьандуршехӀра. Нушани ишбари ихизекан гӀур пример асили, гӀур ахила гӀямру пикридарили, нушабра, нушала акӀубтесра, нушала хъалибаргисра гӀяхӀ манпагӀятдарес багьандан их жагат секӀулти. Гьар адамли пикрибарал, динна узби. Масалан, ахини икьубил сай нешни. Имам ШафигӀи икьубил сай нешни. ХӀябал дусла гӀур, авал дусла, шуял дусла гӀямрулизи ахизи гъайдарибти гъай нешни ишбар бусягӀят хулати адамтанира иргъергъути. Масалан, хулал дерхӀезира гъайдарили хӀяна пикрихӀедирути гъай, хӀябал дус авал дусла дерхӀезе гъайдарили, хӀябал дус авал дусла дерхӀе някъти секӀал пикридарили, гӀур ахини барибил сабурра, чула ваятӀбизубил мискиндешике, ахини барибил гьанкира дис вегӀла гӀягӀнил замана. Имам ШафигӀ сунела дудеш кӀел дус убхӀели ебкӀибил сай. КӀел дусла гӀямрузи ебкӀибил сай. Сай етимли хирваибил сай, икьубил сай нешни. Нешра мискиаруй сар. Чула агьлу, гӀур лебилра чула хъалибаргуни агьлу Маккала бут саби, Маккала Кьурайшла саби. Дудеш хӀянкилис, хӀе узес багьандан, их Гъаззализи, гьанна бусягӀят их Палестинализи, их мела гӀеренили уй сай. ГӀяхӀмела хӀербурли иха бут саби ихти. Ихе диштӀати гӀямрулизи гӀур сай етимъубил, гӀур мискиндешичал, гӀур гӀямал агали нешни ихе икьубил уй сай. Имам ШафигӀи ахмелар чула агьлу камли ихӀе буут саби. ИхӀе хъаялра, масалан, ишбари акӀубил бара хирваили, секӀал сунезек бажардиуби заман хӀязир ал, гӀур гӀилмулизекан, дурсризекан увасили, чула хӀянки гьуйки аркуй сай ишбар адам. Нушани лебсахъен балуй сай секӀал. Мадрасализи учӀутезекан 90, 95 процент, бара чузекан хӀянки бажарди дуран бубхӀели, гӀур бегӀтани арбику, яра чучал сабал гӀяран, гьай, арц барес дигев, лякь къурдаш тяниш бузули кибиухӀели, хӀели билла арбашуц сабяхъти. Ва амма нешни ца дерхӀе хъайалра, гӀур мискиахъайалра, гӀур сай гӀилмулики дяхӀкайубкӀар. Нешни уахъибукӀар, иш Аллагьла дис муртӀара нуни хӀе учӀахъули ихӀясра, нуни руруцада хӀянки бирули. ГӀялимтани бурул сар, ихила нешра укӀар, гӀилму лерил, дин балути адамтазек рукӀар ихила неш. Их ца хабар бурул сар ихила нешлара. Ца замана ихмела ихила нешра, ца гьай хьунулра, кӀел хьунул адам, ца ихуна кьадил мякьла вопросике бикьридеш хӀяжатдикибкӀар ахъти кӀелра хьунуа. Ахмел чула масъала гӀягӀнил аржес, кӀел хьунул адам бикьрибиахъес хӀяжатбикибкӀар, ахъти кӀелизакар ца имам ШафигӀла неш сажиукӀар. Гьана ахъти кьадил мякьла бикьрибиахъуй замана, улахъти цаличил ца гъайбухъа, ершабули ца ихъуна ар мамарав ишдини или, гӀяхӀчуни бикьридеш дири адамис гӀела ихъун гъай ар мамарав или, ишдила неш, декӀали ишил неш бикьридеш дарахъили, рахилгъун хьунуйс декӀали бикьридеш дарахъес ихӀе диги букӀар. ИхӀели бурибил замана имам ШафигӀла нешни букӀар, хӀуни бируй секӀал, ибкӀар ил, ахъ хӀукму бируй кьадилизи. ХӀуни бируй секӀал бархьили ахӀен, ибкӀар ил. Аллагьни Кьуръайзи, гӀязза ва жалла, Кьуръайзи бурил саби, ибкӀар. ИхӀе бикьридешла хӀякьлизи бакӀибил аят леб. Ахъ аятлизи бурил саби, кӀел хьунул адам гӀягӀнибиркур бикьридеш дирухӀели, ца амар сайчал, ца амар сара кӀел хьунул адамра. Масалан, цалис гьанхӀебиркур, ихигъунани гьанбиркурни, кӀел ара гӀягӀнибиркур, бегӀла камилака, или бакӀибил аят леб, ибкӀар. Нуни хӀебалу, ибкӀар, ихини гьанбуршу, ибкӀар, ихини хъумартуби, нуни гьанбуршисра, ибкӀар, Кьуръайзи Аллагьни ихӀе или бурил сай, ибкӀар. Ахъ замана ахини ибкӀар, хӀу рукӀуй бархьил сай, ибкӀар, ну хатӀа икира, ибкӀар. Ахъ замана ахъ кьадинира ибкӀар, хӀу, иш хьунул адам, ибкӀар, сунес мякьла кабибтизи, гӀилму лебил адамгъуна сар или, ихӀе или ибкӀар. Масалан, Кьуръанра бучӀули, гӀилмуликира диги лебил замана далуцар ахӀел неш-някъти. ИхтахӀярик имам ШафигӀла нешра дин дигахъуй адам рубкӀар, дин дигахъухӀели, сунела дерхӀера динике дяхӀкайаби сай. ГӀур их Рамазан БутӀи или села Сирияла гӀялим сайри, хулал, ахизи дудешни, сунела дудешла хабар буруй сай, сунези ибкӀар дудешни, эй, дерхӀе, ибкӀар. Рахли гьалжейзи гӀярти гьунбезекан, бегӀла гьалжейке дяхӀ кецил, гьалжейзи гӀярти гьунбезек, бегӀла гъантӀа гьуни, гьамадил гьуни гьалжейзи арайс, иш гӀилмула гьуни, ахӀенни царал гьуни лебил кьялекӀе, ибкӀар, нуни хӀу ахмела ихтахӀярик дяхӀкиади, ибкӀар. Иш гӀилмула, иш гӀилму балуй, гӀилму тӀинтӀбируй, багьули, царалтизир балахъуй, иш гьуйкеман гӀур гьалжейзи арайс гьамадил гьуни агни багьандан, нуни хӀу иш гьуйке ирхъуйре, ибкӀар дудешни. ИхӀели имам ШафигӀира сунела нешни Аллагьла дис манпагӀят вахахъес багьандан, бусурманти цехӀнабахъахъес багьандан, гӀур Аллагьла дис их нузрували уахъили, ихтахӀярик гӀямру харждарибкӀар, дерхӀе учӀахъули. Бурул леб, масалан, ахилади мударрисунес арцкили дерхӀе урцахъу юлса, ишил арцра агали, ихтахӀярике, ишини ибкӀар, нуни, ибкӀар, ишини Кьуръан багьули гӀелакан лугасра, ибкӀар, арц. Еди букӀар дерхӀе учӀахъес, ихтахӀярике, ишини арцкес бажардихӀерикили, гӀур ахъ замана ишини сунела хъали юрт, саби буи юрт, гӀур дихалис бихили букӀар. Масалан, залогис букӀар, ну майтас хатӀа хӀеркасли, залогис бихили, ихтахӀярике учӀахъи букӀар имам ШафигӀи, саби буи юрт. 8 дус вайкиман Кьуръанра, Кьуръа мягӀна тафсир букӀар ихис, тафсирра сунени багьу букӀар, гӀур хӀядис гӀилмуру багьу букӀар, гӀур мусталахӀ хӀядис или лебил саби, хӀядис бурибти адамти гьини сабал бурибил, гӀур кабизубтев ахъти сахӀихӀила, ахъ зягӀипилу, лерилра ихти секӀулти 8-9 дусла духӀна ихини дагьу букӀар. 9 дусла гӀямрулизи имам Маликла их Муватта или жуз буи саби. Гьанна бусягӀят ихмела 2-3 азир хӀядис сар лерти. Ахъ замана ихмела асхӀябтала гъайра делкӀа, гӀур царалти ихъер делкӀа, 12 азирцада дуули сари. ХӀядисме, царал секӀулти. Ахцада их жуз, 12 азир хӀядисичалра, асхӀябтала гъайчалра. Ахини ца жумягӀ яра урчӀемал барили бурили саби гӀяркьукӀар ахини. ГӀур гӀелакан, иншалла, хабар аламан, ихила сес бяркъубил. Валера, ихӀе мискиа, 8 дус вайкиман их Гъаззализи, их мелал гӀялимтачу гӀилму тӀалабари укӀар, ихила гӀелакан Маккализи гачу укӀар, Маккала гӀялимтазик гӀилму тӀалабарес багьандан. 13 дус вайкиман, Маккализир гӀилму асиб укӀар сунени. Маккализирти асхӀябтазикан дарс асибти, гӀур табигӀинти или гӀелакаунти адамти гӀяхӀтизикан дарс айсули учӀули, гӀур дунъяличи гӀяхӀ замана вегӀла машгьурил, вегӀла цӀакьил гӀялим уиси имам Малик. Дунъялизи сунела хабар тӀинкибил, гӀур лебилла сунечу башути. ХӀятта бурили саби, имам Маликни дарс бирхуй замана 70 хулати гӀялим бури укӀар, царалти адамтала дура, 70 хулати гӀялим бури укӀар, ахил дарсик башути имам Маликла. ИхӀела 13, 14 дусла гӀямрулизи, ишизи нешизира тиладибарили, Мадинализи имам Маликичу арас диги агьуб укӀар. Имам Малик сайри укӀар гӀяхӀ замана Мадинала ах Аллагьла Расулла мижитла, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ихмела дарс бирхули. Ихе сайри укӀар, гӀур иш кецӀули Маккала хулагъуналичу, Маккализи сайни иш усягӀят имам ШафигӀи. Маккала хулагъуначу кецӀубни укӀар, ахизи тиладибарили, Мадинала хулагъуналичу, Мадинала шагьала хулагъуналичу, валиличу кӀапӀи белкӀахъун укӀар, гӀур ихӀе, иш имам ШафигӀи хӀуни кьабулвара, гӀур иш хӀечу имам ШафигӀи вакӀибил замана, иш имам Маликичу арукили, ахичу учӀахъес уцахъа. КӀиэсил кӀапӀира белкӀун укӀар ишини, пача ах Мадинала селичу иш кӀапӀи беда имам Маликизи. Цаэсигъуна хӀуни белчӀа ишил мурад аргъа, кӀиэсигъуна ишра арукили хӀунра, иш кӀапӀи бедани имам Маликизи, уцахъа иш имам ШафигӀи. Имам ШафигӀи гӀяхӀ замана усягӀятан машгьурил адам ахӀен, балуй адам ахӀена. ГӀур сай 13 дус илер леб, вакӀиб 14 илер леб. Ихти камти гӀямрула гӀур сай имам ШафигӀини буру сай, ну укӀар имам Маликичу арухӀели, их муцӀур ара хъял хӀебубил, дила ишди кӀелра хъяйли галик шелубеки укӀар, ца гъиз ара агу укӀар бакӀибил. ИхӀе жагьил иштӀал ихун сайри укӀар сай арухӀели. Ваира укӀар сай Мадинализи. Мадинализи ваибил замана Мадинала ах бекӀлиубилис бедира укӀар сунени ах Маккала бекӀлиубини бархаибил хатӀ. БелчӀун укӀар ишини, белчӀун заман кӀиэсила бедира укӀар ах имам Маликизи лугуй. Цаэсил белчӀун хӀелал ишини ибкӀар, субхӀяналлагь ибкӀар, нам ибкӀар цаэсил кьяшмел ибкӀар, вашули ибкӀар, ишатӀа Мадинализека Маккализи арас гьамадли саби ибкӀар, хӀу арукили, гӀур имам Маликичу арасики. Чи Мадинала ганзалики агара ибкӀар, ну сунезекан гьайбат букӀар, араб мез, нушала мез, масалан, урехи але, ахини се балери бирули урухукӀуяна, нах, ахизека адабни, ахила хӀурматни, ну сунес гьади ихтахӀярике урухукӀесил адам агара ибкӀар имам Малик ахӀени. Мадинала бекӀлиубис, усягӀят мэр города или урар, усягӀят гьанна, масалан, республикала президент или урар, усягӀят Мадинала хӀукуматла динла шал вегӀла хулагъун адам сай ах. Дигали хӀукму бируй заман, цалал заманара ахила ихтияр агали, хӀукму бузуй ахӀен. ВегӀла хулагъун сай Мадинала. ХӀятта ахини ибкӀар, имам Маликла гьади нам урехил саб араэси ибкӀар, иса эча. Ва лера ибкӀар, ихини ибни багьандан ибкӀар, арахӀра ибкӀар кӀелра. Сайра гӀур сунела барх бузантира, гӀур ихунти ишунтира лебил ихти барх дурабухъи гӀербиэн укӀар имам Маликичу. КъотӀбяхъиб укӀар имам Маликла унзалике. Имам Маликла гьадирузи къуллукъчи дурарухъун укӀар. Хьарбаиб укӀар, чиса чеил, буриб укӀар, ихе Мадинала бекӀлиубилра ихунте дакӀибтира ишди царалт бузутира. Кеэс хӀечил гъайбируй лебли. ГӀяхӀ замана имам Маликни ибкӀар, урархаиб укӀар чарджарлахъ. Гьай, имам Малик, имам укӀуси ибкӀар, рахли хӀушаб се балера хьарбиуси секӀал леб бале, белкӀен кӀапӀизи баттейша. Рахли хӀушаб дарсик дакӀибта дале, хӀядисла дарсла заман баладай, мижитла дарсик дакӀи ибкӀар. ГӀяхӀ замана пачани, села, Мадинала бекӀлиубилни ибкӀар, нуша ибкӀар дакӀибте, ца нушала ихуна гӀямалагар секӀал гӀезру лебли дакӀибтера ибкӀар. ИхӀехӀеле, гӀежа духӀна бурили, кабухили ута бихьиб укӀар, дурарерхула хӀядирузи къуллукъчини, вакӀили имам Малик кайиб укӀар уталике. Кайибил замана, гьай, гъайли сурашты були, ах Маккализал белкӀунил, ах Маккала бекӀлиубилни белкӀунил кӀапӀи бедиб укӀар. Бедибил замана, масалан, гьанна бурар гӀяхӀти вопросуни решить дирути, хатӀан гӀели, ишатӀан гӀели, гӀур посредникуначал, гӀур зянкъаначал, связуначал. Ахини ибкӀар, субхӀяналлагь ибкӀар, гьанна идбагла хӀядис месра, гӀур ишунти секӀул дузахъулрив гьанна ибкӀар хӀушани? Иш даражаки даили хӀуша ибкӀар, иш дизира бусягӀят ишун секӀул дузахъес. Аллагьла дизира дунъяла секӀултазиана ишунти, масалан, чебалира гьади севли хӀяким бурар, царал урур вакӀили, ула дила дехӀе уца иш. Масалан, ахини урцуй сай, сунела замана леб, гӀур ахила дарсикла вигъунлаван, яра гӀилмула агьлиятдеш лерил, гӀур сай адам урар ихуна гӀилму багьахъесил, ахуна урцуй ишини, амма ихини балир уца или, урцахъуй тяхӀяр давлаки бекӀлиубила или ихуна агар. Лебсахъес ца ана, ихе гӀядлуличил бихӀи иул сай, нуни ибкӀар, уцили лейбакӀ ибкӀар, ахини кӀапӀи ишди кьабулдирти ахӀен ибкӀар. Ишди секӀал кьабулдирти ахӀен ибкӀар. Ах замана имам ШафигӀини, ну ихе ятим сайра, дила ихун саб, дила хӀял, дила яшав агара, масалан, кидабалира арцис мударрис уцили ихе барес или. Ихе ибил замана гӀур Мадинала бекӀлиубилнира тиладибарибкар. Ахзамана ибкар имам Маликни, гьари, учӀе ибкар. ХӀуни се балад ибкар, нуни ибкар, хӀела их жуз Муватта букӀуй, лебилла уркӀила кабаласра ибкар. УчӀе ибкар, вехӀибкар учӀес имам ШафигӀи. ГӀур гьайра учӀе ибкар, гьайра учӀахъи ибкар, гӀур чуйна учӀа алекӀара, кӀачӀхӀейзули учӀул сай ибкар ах. ГӀур даршана хӀядисми кайил гӀяхӀсад дучӀул сай. Ахзамана ибкар имам Маликни, хӀуни ил лебилла балад ибкар, баласра ибкар, лебилла уркӀила кабаркьуби суннеш ибкар. Ахзамана имам ШафигӀини ибкар, нуни ибкар иш, аргъикал ибкар, дила 9 дус убхӀела, лебилла уркӀила кабаркьуби сай ибкар, их ца жумягӀла духӀна нуни иш балуй сай ибкар, баркьули. Ахзамана имам Маликни ибкар, се багьандан ила хъярхъла баркьадай хӀуни ил ибкар, се багьандан ила гьалакбарадай ибкар. Ахзамана ибкар, ну ихе мискин сайра ибкар, дила жузе асес, яра жузе делкӀахъес арц агара ибкар, яшав агара ибкар. Дила къурдашла жуз асили ибкар, бяркъули, чарбали хӀязир бедес багьандан, ихе ца жумягӀла духӀна бяркъубили ибкар нехъ. Ахзамана ахмела мякьла кабибтазира, ахтини бакьеслан, гӀур имам ШафигӀизи ибкар имам Маликни, эй, дерхӀе ибкар, хӀед ибкар, Аллагьла мякьла, гӀур Аллагьни гибил гьунар леб ибкар, хӀед. Дизе ца гьунар леб ибкар, динла нур леб ибкар, Аллагьни хӀези бихьибил, хӀуни ил Аллагьла динла нур, гунагьунани ирули, гунагь хӀикибли ил, хӀуни бихӀмами хӀякьида ибкар ил нур. ХӀед Аллагьни гьайра, ихтахӀярике, дизе ихунте гьунар лугани, гунагьунани майрудани, ихтахӀярике хӀела жагали мер бихӀули, ихе уэ ибкар. Ихила гӀелакан имам Маликичи учӀули кавни сай. Имам Малик дунъязек накьлувайкеман. Имам Маликичи учӀули их хӀядис гӀилму асибкар сунени, имам ШафигӀини. ИхтахӀярике, хула-хулати гӀялимти, хӀядисла, тафсирла ихе дагьубкар сунени. Ца хабар леб имам ШафигӀис бубил. Их емейзе имам ШафигӀини гӀилму багьандан, гӀилму тӀалабарес багьандан азирти километру бекӀе, гӀур их Гъаззализекан Маккализи вакӀиби сай, Маккализек Мадинализи гӀерейин сай. УсягӀят нушани балуй саби, 400-500 километру сари Маккализек Мадинализи. Их бегӀла гъантӀа мер, имам ШафигӀи гӀерейунир, их Маккализек Мадинализи. ГӀеларт лерилра, Йемейзе арагӀа, гӀур Йемейзек чаръули Маккализи вакӀили, гӀур Маккализек Иракьизе, чаръули Маккализе, ахара ишар вашули, гӀур ихтахӀярике Иракьизе вакӀили, Иракьизекан Египетлизи гӀерейин сай, усягӀят азирти километру сари, вашули, валри унечал, явнечал динна узби дин багьандан, ихцадра ихти сунени гьунби ахъибси. ИшбархӀи, масалан, машичал арагӀалира адам аркья гьуйке, вамсули, ялкъули, ахъризек ӀулхъАн бекӀ изули ихъеули. Ва амма имам ШафигӀини ихтахӀярик ихъе хула къиян асил дин багьандан, гӀилму багьандан, ихцад ихти азирти километру ахъибси. ГӀур ихара учӀули сайра, ихтахӀярикке гӀеренукар Йемейзе, иш цакьадар заман ахмела хӀянки бирисра или, гӀур ишди динла хӀянкиличал ихмела кавлниси. Ахмела ахзамана зулмукар пача сайри укар. Ахини зулмурти дирули укар. Ихти рафизиюби или, масалан, шаибири букӀули бурар ихтис. Ахунти лебу саб ахмела. Ахунтики зулму бирули усай. Ахини гӀур осубуруйла дура. Ачихъли зулму бирули, ахтила масани хӀялал дирули, юртани адилтӀули, имам ШафигӀизи укӀуй сай, ахала бекӀлиубил, хӀуни иш хӀялал сабил хӀукму бара. Имам ШафигӀи укӀуй сай, хӀу къяйзика дураурхули, хӀу къяйзика дураурхуси айке, нуни хӀукму хӀебирисра. Нуни хӀукму хӀебирисра илике, сар дазуртал духӀна уадли гӀяхӀ вархили саби, амма дазурзек дураурхули алки шариатли хӀукму хӀебирисра. Ихе букӀуй замана ах бекӀлиубилни вархаибкар иш лебсахъай бусурмантал халифачу Гьарун Рашидичу, гӀур Багъдадизе вархаибкар, Иракьизе. Ихмела вархаили, сунечи барх их охрана арбихьили сайра, вархаибкар, улаг иш пачалике къарши, гӀур пачала хӀукмулики къарши, халифала, бусурмантала лебилла халифала хӀукмулики къарши узул сай, ишис хӀушани наказание барая или ихтяхӀярик вархаибкар. Пачала мякьла вархаибил замана, ах ваибил замана, пачани, халифани хьарбаибкар ахизе, хӀу чи сайри, хӀу се сайри или. Ахмела аркьати гъай лер кадикибти, масалан, яхӀяхӀибил замана иш гъайукӀес, ахини ибкар, ну ибкар, хӀела узила дерхӀе сайра ибкар, пачази. Масала, хӀела узикьар сайра укӀуси. Ва сесен узикьар убилли ибхӀели, кӀелли ара Аллагьла Расулла насаб цехӀнадиркути, Аллагьла Расулла насабла сайра или бурибкар сунени. Чула кесдешленни багьахъубкар. ГӀур нуни ибкар, лебсахъайла, масалан, ансаб или насабтала, адамтала, гӀур хила сабте, чи сабте, кидат вакӀибте, гӀур се гӀямайчал, сесен яшадиубте, ансабте ил гӀилмул ансаб или лебил саби, ахти лерилра насабтала гӀилму далибкар имам ШафигӀини. Дурибкар ахини. Ахилади ах Йеменна пачани, бекӀлиубилни кабушибти урчӀемал адам, 10-есил имам ШафигӀи уйси, ахини хӀукму барахъес вархаибил. Кабушибти ахъти ец урчӀемлалара ибкӀар, ахътилар даласра нуни насабти ибкӀар имам ШафигӀини. Ахътилар дурибкӀар, вагьахъес ванда зулмукар сай ил. Ах Йемена векӀлиубилни зулму бирира багьахъубкӀар пачализи. ГӀур пача шаки ибкӀар иш, ихтяхӀярике, гӀур динла адам сай ил, вархьил адам сай ил. Шелика ихди сай, чи сай ил бурин, ибкӀар имам ШафигӀини, хӀед каибил их МухӀяммад ибн ХӀясан или, гӀур имам ШафигӀи, имам Абу ХӀянифала мазгьабла, имам Абу ХӀянифала мутагӀялимтази хулавал мутагӀялим уй сай ах, илинира бала ибкӀар ну чи сай ил. Ах ласвяхъили халифани хьарбаибкӀар ахизе, вала духӀни ах чи сай ил ибкӀар. Их ибкӀар, илгъуна адам сай ибкӀар, дунъялике усягӀят бегӀла секӀал балутезекан ца сай ибкӀар, яра бегӀла гӀяхӀял секӀал балутезек сай ибкӀар. Яра бегӀла балутезекан ца сай ибкӀар, яра ибкӀар бегӀла гӀяхӀял балуте усягӀят ихъунтазек ес асавра ибкӀар имам ШафигӀи. Ах замана тамашаули халифа харукӀеси хӀейхибукӀар. ХарукӀули ихтяхӀярике фикьхӀила хӀякьизе, гъайухъунукӀар фикьхӀила хӀякьизе. Се масъала, се тяхӀярике харбааликӀар, ихӀе жагали жаваб лугули, уркӀухъунукӀар. ГӀур царалти гӀилмуртира, хӀядис гӀилму харбаибкӀар, тафсир гӀилму харбаибкӀар. Жура-жура се улхъардиули, ихтяхӀярике аррати сягӀятмени гъайукӀули, ихӀе жагали жавабти лугули тамашаубкӀар. Ах замана халифани хъарбариб нибкӀар, иш имам ШафигӀис 50000 диргьам дедаибкӀар. 50000 диргьам дедаибкӀар. Наказание барес кида хабара, гӀур ихтяхӀярике вагьули ахил гьалли-маллира сунела динла адам сай ил, дин лебил, гӀур вархьдеш лебил, 50000 диргьам деда ил дедахъибкӀар ахизе. Бурул леб историяла, тарихла гӀялимтани, имам ШафигӀини укӀар дураухъун хӀелал, ихмелал алав-гьалавла хӀяжат лебти адамтас 50-ра азир диргьам дутӀибкӀар. Бурул саби гӀялимтани, имам ШафигӀи укӀар, бусягӀят адамизи, амарсар адамизи, гӀяхӀял бекӀиби жагай хасияти хӀисабирули саби, някъла чӀикьлевувни, сахаватдеш. БегӀла сахаватдеш ца урибкӀар ах замана. Сунела лебил секӀал мяштхӀебирибкӀар. Масалан, сай хъулила гьуй замана, сунела мутагӀялим сай буруй, нуша къаршидикахӀели каукӀар, ихтяхӀярике сунечи ардукили, нушачил варх, адам кайахъили укхӀевкиб, ца някъли укхӀевкибкӀар. Рахли нуша къарши хӀедикахӀели каукӀар, хъулиаира ин заман, гӀяруй заман ахӀи чебаликӀар къарши икалика багьахъи ихтизи. Ну, ихӀе ав ахъилан чуки бакӀахъистичу багьахъи ил хабар балтиукӀар. Сари дакӀайкеман, чебалира адам вакӀайкеман, укхӀевка каили айрхъявкӀар. Ца някъли укни гаппаривлена, адамичал, гӀур варх ихӀе имцӀаирни идбагни хӀядисар бури саб, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀуша беркесилике цехӀнадикили дукея. ИхтяхӀярики Аллагьла нур шей, валнахъича дукеили, ихъунти беркеси хӀякь замдеш битлер. ГӀур кӀел адамла беркесил авъал адамис биур, авъла гвахӀес биур укӀар. ГӀур някъби дахъдубцада баракат имцӀабуралли, хун дахъал секӀултани дакӀибти. ИхӀе Аллагьла Расул суннатис гӀелака, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ихӀе гьар кьяш дали-дали ихӀе, идбагни илли ана ацӀили ихӀе вашес дигахъибкӀур имам ШафигӀис. ИхтяхӀярики сунела сахаватдешла хӀякьизе гӀяхӀял хӀейгахъуй секӀал бурибкӀур имам ШафигӀис. Чебалер сунеке хӀяжат икибил замана, рахли ахила мурад барес сунезек бажарди хӀебуруй тяхӀяр балика укӀар, ихцадарал хӀейгуй бизикӀур имам ШафигӀис, ах сунени гӀяхӀдеш барес бажардиаикни ах адамис. Ихцадар хулал къайгъи бурибкӀар, сунезек уруйгъуна секӀал адамтес, сунеке хӀяжат икибил адамис их мурад барес ах адамла. Имам Маликла мутагӀялимтани пахрубурци букӀар, муртӀара ула нушала имамис алав, гӀур царалти мутагӀялимтала дура, ехӀцӀали гӀялим, ехӀцӀали хулати шайх ихти буриб, кабиил дарсики или, гӀур имам ШафигӀис мякьла укӀар, ихтяхӀярик бурисаб, 300 хулати шайх буриб укӀар, кабиибти дарсики царалти мутагӀялимтала дура. Азирти ихӀе мутагӀялимти буриб укӀар, ихтяхӀярик бахъал мутагӀялимти имам ГӀяхӀмадлара буриб ил гьамушиса. Имам ГӀяхӀмад, их имам ШафигӀила мутагӀялим кавнеси. Ца жуз ура бурили суненир ца гӀялимни гьамуршуса, их палан жуз укӀар, бучӀуй замана укӀар нушани. ИхатӀан ца хӀярп ара, гӀур белкӀ хӀебелчӀун укӀар имам ШафигӀини, имам ГӀяхӀмад их дарсик вакӀила гӀягӀнил. ИхӀе гьар дарсик вашул ах жуз бучӀухӀели, имам ШафигӀи ца дикай или имам ГӀяхӀмадни дарс асиби сай. ГӀур 5000 адам буриб укӀар кабиили имам ГӀяхӀмадла дарсик хӀядис бучӀуй заман. Имам ШафигӀила мутагӀялимичу бархли ихцада гӀур мутагӀялим тури букӀар, ахила мякьла кабиили. Масалан, 5000 адам кабиибхӀели, микрофонта агарли, ихтяхӀярикеси сен бикьахъибаибхӀели, бурусаб гӀялимтани, масалан, гьанна замайке машинтал тӀамре, жура-журала ишди техника ихъун секӀултал тӀамрени, гӀур адамла тӀама се биру, глушит биру. Ахиладешли тӀамре агу букӀар. Ах учӀуй замана укӀар ца тӀинкӀла тӀама хӀебикьу букӀар мижитла имам ГӀяхӀмад, их хӀядисни учӀуй замана. Сейс имам ГӀяхӀмад, имам ШафигӀини бурис имам ГӀяхӀмадла хӀякьизе? ГӀур имам ГӀяхӀмад левцад дехӀен укӀар, хӀуша ишизи хӀядисла хӀякьизе хардукӀи укӀар имам ШафигӀи. Нушани хӀядис мезекан фикьхӀи дурисули хина, иша гьади дикили хина, иш хӀядис мезе, хӀядис ме далнез гӀяхӀял гьади икибил сен, ишизи хардукӀи или, ихъял махукълуси имам ШафигӀи вархли. ИхъяхӀели сунени хулал хӀянкибарили адам сай хӀядис мекки. УсягӀят имам ГӀяхӀмадла жузе лер хӀядисла, 50 жуз лер, 57 жуз лер, бутӀа, гӀур ихмяла 30 азирцада хӀядис лер. УсягӀят пикридухъи, 30 азирцада ца дехӀ жузли хӀядисми имам ГӀяхӀмадла. Муснад имам ГӀяхӀмад или. ИхӀе хулал хӀянкибарили адам сай хӀядисикки. Их имам ШафигӀис гьади мутагӀялимли карули, ихӀе сунени гӀямру деркӀибил сай. Их гьадирхьанбуши нуни имам ГӀяхӀмадни цацадехӀти тавтуртес бурил саби. Имам ГӀяхӀмадни балгабарес някъби ахӀедуциб укӀар, гьачам ара гӀур някъби адуциб, някъби дихӀедихьиб укӀар имам ШафигӀ гьанушила гӀягӀнили. Сунела адааба гьанбурши, адаабаличил цехӀна имам ШафигӀира гьануршиб укӀар. Их имам ГӀяхӀмадла дерхӀе харукӀуй сай дудешлизи: «Эй, дудеш, хӀуни или зумали гьануршулрига, сес гьануршулри?» ибхӀели, имам ГӀяхӀмадни ибкӀар: «Эй, дерхӀе, — ибкӀар, — имам ШафигӀ, — ибкӀар, — иш дунъялис, дунъяла системалис вузес багьандан верхӀи гӀямал агали ана, верхӀи гӀягӀнили ана, гӀур дунъялик лебти адамтес гьар жали жайс саби яшадиэсандан арадеш гӀягӀнили ана, — ибкӀар. — Ихти адамтес арадеш сай, — ибкӀар, — иш дунъялис верхӀегъуна сай, — ибкӀар, — имам ШафигӀ. Ихти кӀелра секӀал, ихтила мерики дарсдарили царал секӀал кабизес хӀебурули ана, их имам ШафигӀла мерикира, — ибкӀар, — их царал секӀал кабизес хӀебурар, — ибкӀар. — Ихъун сай, — ибкӀар, — имам ШафигӀ. Их багьандан сай, — ибкӀар, — нуни имам ШафигӀ гьануршуй». ГӀур их, масалан, ручка някъабуцили, укӀар, имам ГӀяхӀмад сай ибкӀуй: «Ручка някъабуцили, их гӀилмула гьуйзе гъудурухъуни лукӀуй, учӀуй адамис, — укӀар, — левилра кевлалис саб, — укӀар, — их имам ШафигӀки». Имам ШафигӀис, масалан, миннат, укӀар, гӀяраб мезни, урус мезни буралли, левилра в долгу саби или бузахъу имам ШафигӀис гьади. Кевлалис саби имам ШафигӀис гьади. Сейс саби, укӀар, ахъти имам ШафигӀ вакӀайкиман, укӀар. Имам ШафигӀ вакӀайкиман нушани бахӀебагьур, укӀар, хӀядисизекан фикьхӀи гӀилму сесен айсуй. ХӀядисика фикьхӀи гӀилму сесен айсуй. Сейс динна узби, масалан, Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дарибти секӀулт лер, Аллагьла Расулни хӀедарили датуб секӀулт лер. ГӀур ахтила ургахъа, масалан, гьар Аллагьла Расулни барибил секӀал кевилу ах, суннату ах, хӀялалу ах, сесен сабал декӀардеш бири. Масалан, бурили саб гӀялимтани, Аллагьла Расулни кьачӀли тӀагьарат бариб, ибкӀар. ИшбархӀи нушаб кьачӀли тӀагьарат барни суннату? Яра Аллагьла Расулни барх, Аллагьла Расул урчӀемал хьунул лебри. Нушаб ишбар урчӀемал хьунул кабукни барх суннату? Аллагьла Расул шишала, Аллагьла Расулни дурибти гъай, Аллагьла Расулни датубти, хӀедарибти гӀялимтани ахти ихтахӀярикӀи дидикӀунек дирхуцари. Их саби имам ШафигӀини усул букӀар, их Кьуръа аят сесен сабал аргъес гӀягӀнил, Аллагьла Расул хӀядис сесен сабал аргъес гӀягӀнил, гьар Аллагьла Расулни барибил секӀал нушаб суннатли бурару, яра гьар Аллагьла Расулни ватуби секӀал нушабра ватес гӀягӀнил ах. ИшбархӀи, масалан, гьалкья бургъуй суал саби. Имам ШафигӀини ихмяла жагагал кьяйда бихьиби саби. Усул или аслу сесен сайил ахтичи узес гӀягӀнил, гӀур Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀядисмезекан дурибти гъайзекан бегӀла бурибилгъуна. Масалан, кӀел къаршили, нушани къаршили иргъуд гъай лердали, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, кӀелизекар кидилгъун сабал бурцуй нушани. Сесен сабал ахӀятан ца цӀакьбируй тагьар. ГӀур ца хӀядисни кӀиэсигъуна хӀядисла мягӀна гӀур аннулировать балли, насхубали убисуй тагьар леби саби. Яра кӀиэсигъуна хӀядис, царал хӀядисни ахила мягӀна жагали баянбируй тагьар, ца мела хасбарили, яра гӀямил секӀал хасбиру, ахини ихъунти дакӀибти, дузахъути гӀур гӀилмула гъай лер. Ахтарике их секӀал бихиб укӀар имам ШафигӀини. Их секӀал бихни багьандан укӀар, лебилра имам ШафигӀис гӀелакалаунти, лебилра кеблалис сабкӀар имам ШафигӀис. Масалан, ишбархӀи Аллагьла Расулни ихӀели иб, Аллагьла Расулни ихӀели бариб укӀар, гӀяхӀял бузахъуси нушачу, масалан, балутира, хӀебалутира гъай букӀар, ула Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дехӀибайс гӀелак балга хӀебариб. Керте дехӀибайс гӀелакун кабиили балга хӀебариб. ГӀур, масалан, някъби ахӀедуциб, някъби адуцес хӀебурура балга бирухӀели, някъби хӀяш хӀедиру или. ПикридухъехӀера, имам ГӀяхӀмадла хабаризир някъби адуцни гьамуши балгалис, някъби адуцни. Имам Нававихъайни, царалти гӀялимтани бурул саб, балгализи някъби адуцнила хӀекьлизивкӀар, идбагизекан, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гъану гвахӀра почти хӀябцӀехъи даили хӀядис лер кадизиб дакӀиб. Забга дарнила мела ихила дура жура-журал царалти балгнезира някъби адуцили балгабариб или дакӀибти леркӀу идбагизекан. Имам Суюти укӀар, даршизека детахъдикибси укӀар, Аллагьла Расулни балгабирехӀе някъби адуциб хӀядисми дакӀибти. Ихтарики дехӀибайс гӀелакан, масалан, зикрурти дуца нушачу, лерилла сари ихти зикрурти Аллагьла Расулзек дакӀибти, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Лерилла Аллагьла Расулзек дакӀиб зикрурти. Масалан, муртӀара ихти мугӀяввизатуни или кьулгьура кӀелра кьул агӀузура дучӀиб укӀар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дехӀибайс гӀелакан. СубхӀяналлагь, алхӀямдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, или ихтарш эсил их белчӀали укӀар. Сунела гунунзекӀ урхьула хулухми ца далер-далер Аллагь кевархар укӀар, дехӀибайс их делчӀа. Аятул Курси белчӀали укӀар, дехӀибайс гӀелакан их зикруртази. Сунелара гьалжара урга укӀар, урга верхуби секӀа бебкӀа хӀекӀе хӀебурар укӀар. ВебкӀали сай гьалжи зягӀран укӀар. ИхӀе хулал ужра лебти гӀур зикрурти сари. Масалан, хӀуни дирути зикрурти имамличил далдикахъили ахъти, жамигӀятчи бархбарес балга хӀуни имамличил далдикахъили, ил суннатике къаршидеш дирути тяхӀяр агарха. Мазгьабла гӀялимти хевкар. ХӀуни ахъти имамличил далдикахъили, яра имамличи авъахъили или, яра хӀуни дарили ахъти, хӀела хӀуни гӀур ихӀера гьарни дучӀуси ахъти. Дарили зикрурти имамлики балгабарес авъахъадли аха сегъунара балхӀебикибси алагар. Сейс керте дехӀибайс гӀелакан барибил балга, Аллагьла Расулни буруси, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жаваб гибнилики кецил сабкар. Их мягӀналичил бакӀибил хӀядис леб, жаваб гибнилики кецил сабкар, гӀялимтара букӀар, керте дехӀибайс гӀелакан. Имам ШафигӀла мазгьабла тавтуртез делкӀалер, керте дехӀибайс гӀелакан балгабарни суннат бурар. Сейс ихъа хӀядис бакӀили? ГӀур гьайра бакӀили бурили леб, масалан, жамигӀят чебири, цабехӀ булгу, цабехӀ амин букӀули бариби балга, жаваб хӀегили кухӀелан или. Масалан, ихти лерилра цехӀнадикибил замана, гӀур цани хӀядис ихе дурибти лерилра, гӀялимти букӀар, лерилра ихти жаваб лугу цабу цехӀнадикали, гӀур жаваб гибнилика гьалкецил сай. Ихвандан ихе хӀядисме далдуцил ихванцаб гӀялимти букӀути, дехӀибайс гӀелакан балгабарни суннат бурар, суннат саб. Някъби адуцни суннат саб. Ва хӀекь хӀяшдарнира имам ШафигӀла мазгьабла гӀялим сай Ибн ХӀяжар ГӀяскьалани или, гӀур хӀядислизи мурхьикибил гӀялим сай, ахӀен бурили сай, дахъал хӀядисме лер укӀар, идбагизек дакӀибти, амма чула иснадизи зягӀиптеш лебти, амма сари дахъал лерни мандан, масалан, кӀиве диршибил замана дершили гьайабирули ана, демхъули гьайабирули ана, бурули ана, хӀед дебай гьая, лерилра хӀядисмици хӀяндикиб замана, хӀясанун ли гъайрихӀи или, сунекибли хӀукму барес ури хӀядис лебуру сабкар, ихра суннатиз духӀнабурхар, суннат сабкар. Пикриухъунзум, лерилра суннатун сарахъти. ИхӀе, масалан, хӀядисичил узуй тяхӀяр, ихти лерилра имам ШафигӀни хӀебал бихьиб карихуни. ИшбархӀи, масалан, ула Аллагьла Расулни барили сай, их секӀал ухина, гӀелакан гьайсеиба Аллагьла Расулни, се тяхӀярик баян бакӀиба, се букӀули, се-сен бариба ибти ахъдик ахтардихӀевкӀали, гӀур адам дугӀеркур. БусягӀятла замайка адам дуэркур. Ихтарики имам ШафигӀини хъун хулал хӀянки барибкӀар. Гьар Аллагьла Расулла суннатлис гӀелак вашули, Аллагьла Расулни ибти гъай, лилилли ихти идбагизик хӀядисми даргибукӀар. Ихтарики бурили саб гьайра, имам ШафигӀини ибкӀар, хӀушани ибкӀар, мурт идбагизакан хӀядис бакьадалира, идбагла хӀядис бурули, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ахъ хӀядис бурибил замана рахли дизехъан, ахъ хӀядисиге къаршили, яра ахъ хӀядисикибли нуни гӀямал хӀебирули киасли, ебкӀар, хӀушанбагьи, ебкӀар, ну гӀякьлуик терсубил. Пикридухъи хӀуша, рахли нуни идбагизек хӀядис бурибил, яра царагъан бакӀибил хӀядис лебли, нуни ахъикибли гӀямал хӀебирули васли, амма их замана рахли киасли хӀушани ухӀе, ну гӀякьлузек терсубил левкӀар. ИхӀе дила гӀякьлу тайдиули, ну, масалан, авдал ули гьикӀан, нуни идбагла суннат хӀебалтасригур имам ШафигӀини. ИхӀе гӀяхӀял Аллагьла Расулла, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, суннатики цӀапӀуили уй сай имам ШафигӀ. Сунела мазгьабисра сагамад укӀуси мадрасатул хӀядис, хӀядисла мадрасаи. Ихтарики сунени гӀямру деркӀиби сай. ГӀялимтани бурул сай, 140 жуз делкӀун кар сунени. Ишбар нуша чудаибти камти жузе сари. ГӀур сунени имам ШафигӀни гӀяхӀял-гӀяхӀял бури сай сунела мутагӀялимтази. Эй, дила мутагӀялимти, ибкӀар, нам дигахъира, ибкӀар, нуни ишди делкӀунти гӀилмурти. Дила иш гӀилму гӀелакала адамти чубаили, гӀелабти лебсахъай дунъяла адамтани манпагӀят айсули дигиб, ибкӀар, амма ишди дизехъан дакӀиб сар, ула имам ШафигӀла жузе сар ишди. ГӀур ихӀе хабар дике цӀабхӀедарли ишди жузе, дике нисбат хӀедарили, гӀур дила у яра дила авторитет абуцес гӀяхӀ агали, гӀур ишикибли манпагӀят айсули диги, ибкӀар. Масалан, гӀяхӀ бес асубурар, сунела мутагӀялимтази чула улизекан тӀинтӀарахъи бес асубурар. ГӀур амаки сунес их сай машгьуръубни, гӀур сунела у халкьла урга гӀяйбубни гьеч ихса ик истахӀетахъун кар имам ШафигӀла. ГӀур сай, масалан, ихтахӀярике сунени хӀянки барибси, хулал хӀянки барибси дис, сунела гӀямрулизи гӀур дунъяла хӀянкилики машгъулъули, гӀур дунъялики ахъили гьеч замана харжхӀебарибкар. Савла аквала гӀелакан яхӀихьили, хӀеребаайкиман дурсречил. Кьуръа тафсила дурсек лаби букӀар, хӀядис гӀилмула дурсек лаби букӀар, гӀярабтала, гӀяраб мезла ахъти шигӀруртала дарсик лаби букӀар. ИхӀе хӀеребаайкиман аквала гӀелакан яхӀихьили, ихӀе дурсеке къат-къатбули башули адамти дурсречил гӀямру деркӀибкӀар сунени, хӀере гӀелакан цугдуйбаайкиман тавтурт лукӀули. Жузе сунен цехӀнадирхъули, гӀилмурти ихӀе, масъулти баяндирули, ихӀе сай яшадиубкӀар дунъялик. Муртар имам ГӀяхӀмад имам ШафигӀла хӀякьлис гъайукӀули, хун хабарли бакӀибил. Имам ГӀяхӀмадла рурси Аллагьлизи рулги ибкӀар, эй Аллагь, хӀуни дизих имам ШафигӀ кехӀеахъили, дунъязи кехӀтехъ марикахъабну, рукӀ марукахъабну. Ца замана вакӀиб укӀар имам ШафигӀ имам ГӀяхӀмадличу. ВакӀибил замана имам ГӀяхӀмадла ца хъали бури букӀар. Хуна ца хъали бури букӀар, адам вакӀаликан, масалан, баягъ хъалхъайзекан хӀе секӀал гӀеббиили гьалабарили, ихчейки сунела хъали барг, ишчейки гӀяхӀ баягъ хъайзи, сунечи вакӀибтачал ихе ури букӀар. Ах вакӀибил замана вагьули гӀяхӀял хӀулри букӀар имам ГӀяхӀмадла рурси. Хъули леб-лебигъуна хӀязир беркесил балли балкьа гьахъули, гӀур бихиб укӀар имам ШафигӀис гьади. Ахмела имам ГӀяхӀмад кабииб укӀар букес, масалан, укуй замана ах кьясса кьяш кьачӀбатули хӀе каруй тяхӀяр леб. АхӀе кахӀеиб укӀар имам ШафигӀ, имам ШафигӀ кайиб укӀар хӀе диркули кьяшмира сайра, кайиб укӀар укуй замана. Имам ГӀяхӀмад хӀябал тӀуйчал уки букӀар, имам ШафигӀ, бурили саби, шуял тӀуйчал ах жагали укес. ГӀур ялкъайкиман укун укӀар имам ШафигӀ, гӀур имам ГӀяхӀмад бара-бара ука кьакьизуб укӀар. Ука гӀелакара, гӀур къакъикикил кайха, калун укӀар, ишди тагьажудик абизуби заман тагьажудикир ахӀейзуб укӀар имам ШафигӀ. Ихтахарике, акбар белчӀайкиман ахӀейзу калун укӀар. Акбар белчӀунхӀели айзули, гӀур дазалара сагахӀедарили, дархӀедарили, акбал дехӀен дариб укӀар. Ах замана уркӀ рухъун кьарахъ рурси, эй дудеш, ибкӀар, иш арсай вахъ имам ШафигӀ хӀуни уруй. Иш арсай, масалан, нуни рукӀусар, шуял секӀал, шуял, масалан, далхӀедикиб секӀал кидаира рукӀусай хизи. Укес каруй замана, укуй каруй ан жагали иш кьяшла бихил сай, масалан, авуцили, иша кайили, гӀур камли укес багьандан, иш кьяш сунела желудакики гӀягӀнибахъахъули, ихе каруй, ихе кахӀейни рукӀусар, кайиб рукӀусай, иша изу кайиб рукӀусай. МутараббигӀан букӀар арамезни, иша кайиб рукӀусай. ГӀур ихтахарике, укуй заманара, гӀур ялкъайкиман укун рукӀусай, хӀябал тӀуйчал укни саб укӀусай, шуял тӀуйчал иша укун рукӀусай. КалхухӀели къакъикикил кайхьун рукӀусар, гӀур шуэсил. ГӀур дазалара хӀедарили сунени дехӀеб дарили укӀуси. Ах замана ил секӀал ибкӀар, усягӀят нушани балехӀе ибкӀар, илила гӀур си сабал хӀикмат. ГӀур дудешни ах имам ГӀяхӀмадни, ах рурсила дудешни хьарбаиб укӀар имам ШафигӀис, буриб укӀар хӀеили. Ах заман имам ШафигӀни ибкӀар, идбагизек дакӀибти хӀядисме лер ибкӀар. ХӀуша ки изуй вургъуй леб бале, хун гӀяхӀвай адамла беркесили кебли дарман дарая или, дуриб укӀар имам ШафигӀни хӀядисме. Нуни ибкӀар ихе, хӀушала, хӀуша гӀяхӀти адамти сарни ванда ибкӀар, хӀушала беркесили ну ихе укунра ибкӀар, ялкъеслан. Кайхьунил ибкӀар ну, масалан, кайхьунил замана ну усехӀунра ибкӀар. Ихмела ну дила масъала пикрибирулри ибкӀар. Их хӀядис, Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, «Я ГӀумайр, маза фагӀала бика нугъайр?» ибил хӀядис, ах ишдал дерхӀелизи ихӀейли ибил, их урцуй жан лебули ахира, ца хӀядис бакӀибси рахӀ бебкӀибили ахӀезекан, ца хӀядисзи гӀур урцули гьаббубили. Ах, се юзама исули ули ах, идбаг етяхъиб куцун хьарбаси, «Я ГӀумайр, эй ГӀумар, ГӀумайр», яра «Я Аба ГӀумайр» или бакӀибили. ХӀуни себ ба хӀед, севкӀуйре, себ ба ах жайни, се бариба ибхӀели, ахини някъбачаличи урцубили кибаахъеси. Ах их хӀядис пикрибирули укӀуси, их хӀядиски пикриукӀуси, ну ибкӀар, нуни ибкӀар, их дуе кайхьунила, их хӀядисзек ибкӀар, 100 масъала дураира ибкӀар. 100 масъала. Ах замана имам ГӀяхӀмадни тӀамадарибни ибкӀар рурсилизи, кабуха их сера лукӀан, ручкара кабуха, гӀур кьапӀира кабуха или. Кадухили имам ШафигӀни дурули цаэсил их, кӀиэсил их, хӀябэсил их или, лилли масъулти гӀяхӀти дурули, 100-ла масъала делкӀахъун кьарахъдези. Пикридухъя, масалан, ца хӀядисизекан 100 хӀукму дураибси ахӀен. Хе дурули хъа дакӀилалра хабай жагали, ца хӀядисика 100 масъала сесен дурадин тяхӀяр. Ах замана ах рурсини багьуб укӀар имам ШафигӀла кьадри, сунела дудешла мякьла хӀурмат се багьандан сабил. Имам ГӀяхӀмадни хӀядисме дали букӀар, амма имам ШафигӀни хӀядисик гӀилму иши тяхӀяр, их имам ГӀяхӀмадли ким жагали балиб или, ихвандан, гӀур их имам ГӀяхӀмадни их хӀурмат бирули буи саб имам ШафигӀла. ГӀур их имам ШафигӀла мутагӀялим уйси РабигӀила, ахини ца дуе муэр кибаиб укӀар, их Адам идбаг, гӀялайгьиссалам, ебкӀиле или ихе муэр кибаиб укӀар. Ах муэр кибаиби замана муэрла тагӀбир барахъес вандан си сабал хил мягӀна кецӀуби замана, ах тагӀбир бируй адамлини ибкӀар, ил ибкӀар, гьанна ибкӀар, дунъяла гъагъикеб, усягӀятла замайкеб, хӀела секӀал балуй адам убкӀар ибкӀар, гьанна. Их саби илил мягӀна ибкӀар. Ва хӀуни кида тӀасаде ил ибкӀар, Аллагьни ибкӀар, ГӀязза ва Жалла, Адам идбаг акӀахъубил замана, Кьуръайзи бурили саби, нуни их Адам идбагизе лерилра уме дагьахъура. Ах ал-асмаа куллагьа или бакӀили ва аятизи. Лерилра секӀултала уме. Масалан, малайкуни кабуки, малайкунис хьардаиб сари, палан секӀай се бкӀар, ихи секӀ малайкуни багьубил ахӀен. Малайкуни сужда бараибхӀели, эй Аллагь, се багьандан бири сужда? Масалан, иш чяхӀти зекӀакӀахъуб нуша ихе, сели зекӀакӀахъубта или? ХӀебизан кибаахъиб саба. Селикибли адам дурхъаварибил, лерилра секӀултала уме дагьахъули, Адам идбаг дурхъаварибил сайни. ИхехӀелахъ лерилра секӀал дагьахъуб сари, ибкӀар Аллагьни ахизи, ахъ ебкӀиби заман ихе хъулал гӀилму балуй, дунъялики бегӀла секӀал балуй адам убкӀар, ибкӀар. Ахъ замана ебкӀи, укӀар, имам ШафигӀ. Ихтахарике бурул саби хӀейра, ахъ замана, укӀар, дахъал тавтуртази леб их белкӀа, дунъяла адамти, укӀар, их имам ШафигӀ ебкӀилан, укӀар, их замайзе гьайцарас гӀек пашман хӀебуб, укӀар. Их дунъяликела гӀур лебилра гӀилму бурили саби, имам ШафигӀ ебкӀибил замана, их Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, суннат зая бурар или, ибукар гӀялимтани, имам ШафигӀ ебкӀан. Имам ГӀяхӀмад ебкӀали, ибкӀар, ихти бидгӀяби дакӀудурар или, ихӀели бурили саби. Ахъ имам ШафигӀ ебкӀиб заман Аллагьла Расулла суннат духӀнабуцибил адам сайни ахъ, ихъа гьал пашман букӀар лебилра дунъяла адам. Ихъа хулал хӀянкибарли адам сай дин нозбе. Масалан, ишбари нуша пикридухъахӀели, гӀилму, масалан, имам Маликизек гӀилму айсуй замана, сегъуна адам сай имам Малик? Масалан, сегъуна хасият, жагай хасият, пача вакӀиб хъаял, кӀел шагьала пача сунези тиладибухъун хъаял, пачне багьандан адам уцехӀевциб ахӀен. Пачне багьандан. БусягӀят нушани пикри барахӀели, ца хӀяким адамла, ихун адамла дигали мадрасав, дигали царал учебный заведениебав, гӀур хӀязир урцу ахила, мискин пагьила икай, учир леб, ихӀе леб, ишхӀе леб или гӀелнали кӀиду гахӀли сахъин ду, бусягӀят лер царахъти. ГӀур бахъалгъунти гӀялимтала мякьла гӀур дунъя цайцӀахӀял жагалбиуби замана саби. ГӀур ихъунти аварабли ряхӀти, ва амма имам Маликла сегъуна хасият саби? Давла кибтезекара бегӀла давла кибте, бекӀдешла бегӀтира бегӀла бекӀлибубте. ГӀур ихъунтани кӀел адам тиладибухъан, ялбардибухъун хъаял, ахти тилади багьандан кьабулхӀериб ахӀен адам. Цеца цархӀил хасият саби, гӀяхӀ хасият лебил мударрисичу икьубил имам ШафигӀи, гӀур сегъуна хасият бурар ахизи? Дунъяла, масалан, мискиндеш чуки ахъудуб хъаял, мискиндеш цӀакьдуб хъаял, нешни ула иш узахъули, наб гӀямал бирисра или хӀебариб някъ, ихтахӀярике сари рузули, сунени къийин киба или, мискиндеш кида или, ихтахӀярике имам ШафигӀи учӀахъули, дийки хӀянки барахъи, дунъя батахъули. Ихтахъарике лебилла адамти алавла кибиухӀели, гӀур дунъялики машгъулбули, сай дунъялики ахъхӀехъиб. Масалан, сен саби дунъялики, дунъя машгъулбули? Аллагьла Расул асхӀяб сай, ГӀябдуллагь ибн Амр ибн ал-Ас или. Аллагьла Расулчил цехӀна кавлан адам сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Наб, укӀар, Аллагьла Расул ятихъикили гӀелака, укӀар, гӀямал барни гӀяхӀял дигахъира, укӀар, Аллагьла Расул замайкима. Сейсили дукӀадали, укӀар, Аллагьла Расула замана, масалан, хӀеркӀ бухъуни замана, ахъ, по течению хӀеркӀни ихес адам гьамадли саб, течение курик вашес. Ахъ замана лебилра адамтани гӀямал бирули, лебсахъайна гӀямал бирухӀели, Аллагьла Расул секӀ муртӀа нушан зарядкара айсули, ихтахӀярики гӀямал бирес гьамадли ахъ замана. Аллагьла Расул ятихъикили гӀелака, укӀар, нушаки дунъя цӀакьу, укӀар, дунъя ахъуикиб нушаки. Гьанна къиясар гӀямал бирес. Гьанна диги наб гӀямал бирес, укӀар ахӀ. Аллагьла Расул асхӀяб сай. Пикридухъи, Аллагьла Расул асхӀяб ихӀе укӀулвали, гӀур имам ШафигӀи Аллагьла Расулла ятихъикили гӀелак, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, 140-ли дус гӀела акӀуби сай. Ахъ заманара ахъти дунъялики пикрибукӀути, гӀур царалт мударрисунира ихъунтира лебти саби. ИхӀехъайалра, сунела бархти лебилра дукарбукӀули, гӀур ахъти лигби гӀелахъили, сунеги ахъти валриъла лигби, къалакъ лигби, ахъти дарс лукӀес мандардихъути. ИхӀе дукарбукӀухъайалра, ахъти се букӀухъайалра, суни къизбукӀухъайалра, ахъ се экер сабурбариб, мискиндешикер сабурбариб, нешнира сабурбариб. ИхатӀан динназиб нушани иргъуй саби, акӀубилис, масалан, дудеш учӀе, мадрасалис иккули гӀямал бургехӀен. ИхтахӀярики акӀубилики дин багьахъес пикрирукӀуй нешра гӀягӀни сари. Хъулибти хъалибарг муртӀара махбирули ес гӀяйнсаби, яъни сунела хьунулра царалра акӀубтеке дийке виркьахъес, дийке махбирахъес, гӀур мадрасализи, ушкулализи гӀяхӀти гӀербиайнила замана ахатӀан манпагӀят айсахъес. ИхӀели ца минутӀара нушани иштӀа заяли бархайс хӀебурар, дигӀямла заманара бес гӀяйнса. Ула иштӀал хӀела лерилра ибкьахъила гӀяхӀ дучӀутекира, царалтекира, гӀур детахъила гӀяхӀ изгӀяхӀти вара хирваиби заман лейдакӀила гӀяхӀтира детибти гӀяхӀдис гӀяхӀти иштӀалила гӀяхӀ ибкьахъила. Ихабарес гӀягӀнихӀен регулировка гӀяйнсаб. Гьанна замайки жагал дигӀямла заманара барили ахӀес, гӀур гӀелабил замана, гӀур учӀни белчӀуди асахъес кьасбарес гӀяйнсаби. ГӀур адам иш дин, дунъя дийкегури беркӀахъес банда. ИхтахӀярикиб, ца гъантӀли гьанбуршисра, имам ШафигӀла замана их фираса, гӀилмул фираса или, их Емейзи гӀерейн замана их мела гӀяхӀял машгьурдули балу саби гӀилмул фираса или. ГӀилмул фираса букӀуй саби, масалан, тухтуртелар бурар их. Масалан, хӀулбала удила ден дулдали, гӀур почка бекӀе, ихуна къайгъу леб, ихӀе ахъуке хӀерли адам ики адамла визайке гуре, гӀур ахъикил изала ихӀе примерно балуй тяхӀяр. ГӀур ихил хӀели, масалан, психология или яра физиогномика или адамла хӀулбе, гӀур мухӀли визайке гуре, адамла тӀабигӀят балуй, сегъуна сабал, ихуна гӀилму гӀяхӀял машгьурли буи саби. Имам ШафигӀини ибкӀар, илра балтхӀебалтасра ибкӀар нуни бахӀебаули. Их сай Емейзи гӀерейн заман ахмела бегӀла ахъ гӀилму балуй адамичу ара учӀули, ахизек жузерасили делкӀра-делкӀа ихъа хӀянки барибкӀар ишини. Ахмела ахъ сунела мударрисичу кайили левли ца адам вакӀибкӀар, ахмел хьарбиили левли. Ахъ замана мударрисни имам ШафигӀини ибкӀар ахизе, иш чи сай ил баладу ибкӀар, яни, се санигӀятла адам сай ил баладу ибкӀар. Мударрисни ибкӀар, кьисла уста сай ибкӀар. Имам ШафигӀини ибкӀар, гӀе, ибкӀар, ил палтар иван сай ибкӀар. Аха сунела селиккури хӀеръили, гӀур вакӀил ахъ сунела хьарбаили алакан, хьарбаибкӀар ахизи, хӀела санигӀят се саби или, ахини ибкӀар, гӀур ну кьисла уста сайри ибкӀар, амма бусягӀят ибкӀар, палтар иван сайри ибкӀар, ахъ санигӀят баттур. ИхӀе сунела мударрисикеман жагали, гӀур сесен адамла хӀял, фираса гӀилму ихра багьубкӀар имам ШафигӀини. Ихила дура се журала манпагӀят лебил гӀилму? ХӀер имам ШафигӀла гъай саби. ГӀилмурти укӀар кӀел журала сар укӀар. ФикьхӀи гӀилму динла гӀилму саби укӀар, дунъяла гӀилму саби укӀар их тухтур гӀилму. ИхӀе сунени тухтур гӀилмулизекар имам ШафигӀла гъай лер дакӀибти, масалан, генетика, адамтала, масалан, агьлула духӀна цалис ца хъа биралли укӀар, гӀур гӀякьлулизи усал букӀар укӀар. Масалан, абдал ихъи алкӀес гӀяхӀял асубра укӀар имам ШафигӀ. Агьлула духӀна ихъи цалик ца хъа биралли. Масалан, узикьарис рузикьар ихъи хъа биралли укӀар, ихъунти дахъал секӀулти лер. Масалан, иша органика дурес рехӀеврар, виштӀатан шугурра букӀуса бетӀилаунса балера, гъантӀантӀилаун душис их гӀилмура, тухтур гӀилму, царалти ихъунти гӀилмурти, манпагӀят буруйгъуна гӀилму батхӀебатуркӀар имам ШафигӀни, гӀур ахъ замана сунен асаси. Ихи гӀяхӀял цӀакьил пагьмуличил гьадирхьан мушир, масалан, кайили учӀуй замана сунени секӀал хъярхъли биркьудешни, иш учӀуй бяхӀиким, ишиван бяхӀ гьади, сунела хӀули бархбизиван гьади биркьули, хӀе, някъбикили кӀапӀбарили, ца чекилан бяхӀ гьадиад иш белчӀа, гӀур ихиванна ихӀе биркьули убкӀар. Их тяхӀярике сай пагьмулизи цӀакьили букӀар. Цабари сунела хӀифз усалбикибил замана, гӀур сунела юлдаш, сунела къурдаш сай ил буруса, мударрис сабукӀутира леб, вакки или ихичу шикайтухъун, къариш. Дила биркьни усалбикиб или, ахъ замана ну вархушири укӀар дила къурдашни гунагьуни датнилик. Гунагьуни датте. Сейс ахъ имам ШафигӀни бурул сай, дила хӀули укӀар дарсик гӀярби замана ца хьунул адамла кьяшик бархбизуб укӀар, сунела кьячӀа гьарглири укӀар. Их гьаргил кьячӀаник хӀеръни бандукӀар, ихила гӀял сунела усалбикиб укӀар хӀифз. ГӀур ахила гӀялаккан, их тяхӀярике сунени ихун секӀал баттур укӀар, сунела ик чарухъа или хравулеса. Хъял учӀуй адамис гӀямал агарсаб уруцада, хӀярамтезекан гьарахъикили, гӀур, масалан, яла акӀуб левли учӀуй, нешнира къайгъибарес гӀягӀнисаб, дудешнира къайгъибарес гӀягӀнисаб, мударриснира, их тяхӀярике жагали хӀянкибирули. Их тяхӀярике бикьес гӀягӀнисаб нушаб сагайкьат. ГӀур гӀилму балути, их имам ШафигӀана чуни их тяхӀярике Аллагьла Расул суннат буцибти, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьни ахъри гав лебсахъес дуруцада. Ихе имам ШафигӀни ана, Аллагьла Расул суннатике далдикили, Аллагьла Расул суннатизек гьуникан, ихе буцили, их дашули гӀямру деркӀахъес Аллагьни ахъри гав лебсахъес. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.